Ma'alob k'iin ti' tuláakale'ex. Bejla'e' k'iine' 16 tu wi'inalil junio, u k'iin ti' tuláakal le yuumo'obo'. Kin ts'áako'on jump'éel ki'imak óolal ti'ob, jump'éel méek' ti'ob wa ti' yaan ta naaye'. Pues ka nats'abáa a chan méek'e'ex, wa yaan xan teech u páajtalil a síik wa ba'ax ti'obe', pues jach ma'alob xan. Tene' tu bejla'e' k'iine' sáan ts'a'ak ten in chan jaantej, jach máan ki'. Yéetel jump'éel xane' si'aj ten jump'éel ku k'aaba' Arizona, je'la' xi, nojoch, u ch'ujkil bin sandía yaan ti', táan ko'on il wa jaaje'. Jach ki', kux ilik je'ex xana', kux ilik wa ki'. In wa'ake' ki'. Yéetel je'elo', jach ki'imak in wóol. Kin túuxtik ti' tuláakal túun le yuumo'ob yaan ti' u múuch' ku k'aaba' Lengua Maya JJMC, kin túuxtik pues jump'éel nojoch ki'imak óolal ti' tuláakalo'ob. Kanáantaba'ex, ka máanse'ex uts te' k'iin je'ela', yéetel u jaajil in puksi'ik'al ti' te'ex.